موہنجو دڑو یا سندھ براہوئی تا اولیکو ارا ءِ، ہراتما آریاک 500 قبل مسیح ٹی بسر سندھ ٹی تو دراوڑ آک مسہ حصہ مسر۔ اسٹ ہمو ہراکہ سندھ ٹی رہینگا، او اینو سندھی پاننگ کیرہ۔ انتئے کہ اوتا ہراکہ گرامر ارے یا اوتا متکنا ہرا قبیلہ آک اریر، او اینو ہم دراوڑ ءُ۔ ارٹمیکو بش ہراکہ شمالی مش تے ہلکر، ہراتے کہ سندھ ئنا مخلوق کہ ارے، براہوئی پن تسے، او اینو بھی براہوئی پاننگرہ۔ بروہی پن کہ ارے، او عربی زبان نا لوز نا، انتے، تشدید کروکا لوز ءِ۔ مسٹمیکو ہمو حصہ ہراکہ دانگان مدان مدان آ مائیگریٹ کریسہ انڈیا غا ہنار۔ بھلا ہیت دا مریک کہ داڑے ہخہ کہ سندھ بلوچستان نا تہٹی گڑاک ارے، او تقریباً دراوڑی ءِ۔ پروانہ میرائی صاحب ہند کہ خوانا، اوٹی مول کرے او مش ءِ پارہ، مر درخت ءِ پارہ دراوڑی ٹی، اور چٹو کرے او اینو بھی کٹو کرے لوز، ڈراپس نا لوز ٹی اینو بھی موجود ارے۔ ارٹمیکو بھلا ہیت دادے کہ داسہ سیمینار اس مس لاڑکانہ ٹی، مونجھ دڑو آ۔ اوٹی مارک کنائر نا دا لوز آک بھاز اہمیت تخرہ۔ او پاریسس دانکہ دا سیمینار تیٹی براہوئی عالم اس نم ہتپیرے یا لنگوسٹکس ہتپیرے، وخت اس بے براہوئی، مونجھ دڑو نا زبان نا اینو تینا خواننگ کپک۔ ہمو کتاب چھاپ مسنے، ہمو کتاب داسہ کنتو ارے۔ ارٹمیکو براہوئی تاریخ ءِ لکھنگ ٹی اٹ، اونا اسٹارٹنگ ءِ کرینٹ، مدان مدان اولیکو چیپٹر نا لکھانٹ تیار کرینٹ۔ ایلو کہ لیفٹیننٹ آر لیچ نا سکندر صاحب لکھائے، اونا زیہا اسہ ویڈیوز تیار کرے، اونا زیہا ہراکہ ارٹمیکو 1842 ٹی اونا ہرا ارٹمیکو ایڈیشن اسکہ، او صرف کنتونے، پین کس تو افک۔ ماشاءاللہ۔ اور اوٹی اولیکو وار کرے براہوئی نا الفابیٹ ءِ او بندغ تسنے، اینو اسکان پین کس تتنے تہ۔ داسہ داڑے کہ ارے ننا ہندا ارا اہم ادارہ، اسہ براہوئی اکیڈمی، اسہ براہوئی ادبی سوسائٹی، اینو اسکان ٹرانسلیشن نا پن ءِ اسل ہلپسہ، صرف شاعری آ زور ءِ کہ شاعری چھاپ کیرہ، پین او ہچو کاریم اس کننگ ٹی افس، تحقیق نا بنیاد آ، ریسرچ نا بنیاد آ او پین ہچو کاریم اس کننگ ٹی افس۔ کنتو ہنداخلو مواد اس ارے انگلش ٹی، اگر او کنے ایتر، کنے پار، ای اوتے بالکل مفت ٹی مہیا کیوہ ایتیوہ، ایڈٹ کیوہ ایتیوہ تا، او چھاپ کیر تا، ای بالکل دا گڑا کہ تیار اٹ۔ یعنی اولیکو کتاب 1816 نا ہلتہ، پٹنجر نا ہلتہ، 1934 اسکان ڈینس برے نا کتاب ہراکہ فرسٹ انت ایڈیشن ءِ، اوڑسان کنتو کتاب آک ٹوٹل موجود ءِ۔ اوتے ٹرانسلیشن کیر، اوتے چھاپ کیر، اوتا مرضی۔ اسہ لغت اس تیار کرینٹ، براہوئی زبان کا بنیادی لغت کا تحقیقی جائزہ۔ اوٹی ہندادے کہ انگریز آ پارینو کہ بھائی براہوئی زبان ٹی کرے 300، 350 لفظ دراوڑی، ہرانا وجہ آن کرے براہوئی زبان ءِ نن دراوڑی پاننگ اٹن۔ ای اوڑے کرے 1800 لفظ کرے مطلب خنان اوٹی۔ مثلاً اسہ لفظ ءِ کہ انگریز آ دا گڑا نا خبر افک، تلش، تھال، تسری، تین، تافو، دا لفظ آک کل بنیاد اسٹ ءِ، ولے دا تا معنی کرے جتا ءِ، روٹ تا اسٹ ءِ، کل دراوڑی بنیاد انا ءُ۔ تو دا گڑا کرے انگریز ءِ خبر افک۔ ہندا وڑ ئنا کرے تقریباً 1800 لفظ کری خنا۔ داسہ کرے بروکا سال انشاءاللہ 2021 ٹی ای تینا دا لغت ءِ کرے براہوئی اکیڈمی نا حوالہ کیوہ کہ تاکہ او چھاپ کیر تہ۔ ای ہندا اسٹڈی کننگ اٹی اٹ کہ ہراتما کہ دراوڑ آک کرے دا کہ 1500 قبل مسیح ٹی کہ کشکار مسہ سڈی کہ مسر، اسہ حصہ انڈیا غا ہنا، اسہ حصہ کرے، انت ٹی مس، سندھ ٹی مس، اسہ حصہ کرے، مش تے ہلکر، ہراتیکہ براہوئی پاریر، تو اوتا ہمو دوران او نوشتہ کریرہ، باقاعدہ خوانندہ ئسرہ، اوتا لکھنگ نا طریقہ ئسکہ، کتاب لکھارہ تہ، ہر گڑائے تینا کریرہ۔ بس ہمو گڑائے کرے انڈیا ٹی سروسی ہراکہ دیر ارے، دریا ارے، ہموڑے خنانو تہ۔ اوڑے گڑاس پارینو کہ بھائی ہمو تحریر کرے، لکھنگ نا طریقہ کرے، ہمو کرے، مونج دڑو نا تحریر تو مچ بھاز کرے، 50% مچ اسٹ ٹی خنک۔ داسہ کرے ہراکہ جھالاوان علاقہ کرے، براہوئی تا اولیکو آماجگاہ ءِ، اولیکو ارا ءِ۔ دا انگریز آک مننگ اٹی، ایلو دنیا مننگ اٹی ءِ کہ اولیکو ارا تا ہندادے۔ اور ہراڑے تو مش تا زی آ لکھانے، گڑاس کرینو، تو اوڑے کہ ہراکہ اوتا طریقہ کار تحریر نا نمونہ آکو مش تا زی آ، تو ہمو نمونہ آتے نن پٹینگ اٹی اُن کہ نوا مونج دڑو نا تحریر آتو دا نوا اسٹ ٹی اس خن ملے، دا ملے۔ سر، داسہ اسہ عرض اسے، نم پارے لفظ آک، داخہ 1800 لفظ۔ ہاں۔ انت صرف لفظ آتا بنیاد آ نن براہوئی دراوڑی ٹی پانہ، گرامیٹیکل اسٹرکچر ٹی ہم ننا سملیرٹی ارے یا ارے؟ بالکل، بالکل۔ امر ارے ہمودے واضح کبو۔ براہوئی نا ہرا گرامر کرے، او ایگلونیٹو ءِ۔ اچھا۔ ہندائی طریقہ اٹ سندھی نا گرامر بھی ایگلونیٹو ءِ۔ ایگلونیٹو انت اسے، سنگت آتے ہمو ایگلونیٹو نا انت کہ لفظ نا تہٹی کرے، او مچڑو فرق اس مریک۔ مثلاً بننگ، بننگ ٹی ءِ، بس، یعنی بنیادی لفظ اسٹ ءِ، اوٹی صرف کرے چنکو اسہ سفکس اس پدا ملفسہ، او لفظ جوڑ مرسا کائک، تینا ترتیب ءِ، تینا رنگ روپ ءِ تبدیل کرسا کائک۔ ٹھیک۔ سندھی والا، اردو والا ہرا کرے، آ رہا ہوں، آئے گا، یعنی بالکل لفظ نا لفظ تبدیل کرے، او مفک۔ داٹی کرے بالکل او جتا روپ ءِ تخرہ دا۔ دراوڑی ایلو زبان تیٹی ایلو زبان تیٹی بھلا گڑا ءِ۔ عرض دادے کہ نم ہرا بنفرے دراوڑی دوریک، او دراوڑی دوریک تیٹ اخسو مچے تفصیل بنفرے۔ ٹوٹل 2600۔ ٹوٹل 2600۔ انت 2600 سے؟ زبان آک۔ دراوڑی او زبان۔ تو ڈائلیکٹ آک ہرا ارے، ورائٹیز ہرا ارے، او 80 ءِ۔ اچھا۔ داسہ دنیا نا تہٹی 80 زبان میں دراوڑی نا ہیت کننگ کیرہ۔ ہمر کہ براہوئی زبان اسٹ ءِ، اونا ورائٹیز کرے تقریباً چھ چار، یعنی جھالاوانی، ساراوانی، نوشکے، سندھی والا ڈائلیکٹ ہندن کرے، تامل والا کرے، سری لنکا جتا ءِ، تامل والا جتا ءِ، ایلو ہراکہ علاقہ تے تامل ہیت کننگ او جتا ءِ۔ اچھا، دا 1800 ہرا نم لوز پارے، ہاں۔ تو ہندا 1800 زیادہ ہندا 80 زبان آ ہرا تو خڑک تمرہ؟ دا اصل تو خڑک افس، مختلف زبان آتے متعلق۔ کل آن زیادہ نما خیال ہرا تو متعلق؟ او کرخ مالٹو تو ملے مطلب۔ کرخ۔ بس۔